Tuma nini le ma mung phi? Ai mung khe Nojirung. Nojirung, nung khe Naisingpara ne? Nini bsai le bro para ni phi? Ai bsai khe Kanchan Sora Taubai hathái ni. O, Kanchan Sora Taubai hathái ni ne? Khe nrao le tma onglai tham klái? Bung khe ai bahanao no phone khe sa mi. Phone khe sa khe ai bahanao khe lasao ya. Number juda juda khe phone khe khe, khe lasao ya khe ang no gingsa ye mobile bai khuthaih ni. Khe mobile bai khuthaih khe nungba ma jak mi ma, sbo phone lasao yamo pha no khe ye khuthaih phi tong na, ang ba si ya le, ang tho tei mi ya le, hing ang khe hing ha. Abo khe bung khe ang no bahcha ye bu ha, ang khe ang khaih ha. Khaih khe ang no gorna rao seh ye thoipleing ri ye bera tei ha, ang khe bera tei khe brao para ni brouh Sunil pha hing nai, aphuh biching no bung bamsa ye, no tinang ye toi lu ye sra ri ha ang no khe. Khou chih khaih, ma khaih phi ha baihkhouh di, ti ho ha ba wo, being ni no wo khaih ye chugra di nung, are hing ya khe khaih ma chu ha, bo apheih keha no bam ye. Khe ai khe, apheih le khe nokha tang suh kaha la? Apheih khe nokha tal ni kaha, a nokha talha aphuh khe. Nokha talha kaha ang khe. Apheih no le koi bam no ma tin ha, tinang ye ho ha chu phuh khe. Uchih phone hing ha bung phone hing phuh khe, aro de naha no tong sung khe. Ang khe phuh khe tong mi hing khe ai bising khe hing ha. Bsai phone khe tong ou no wo thanng pho, are hing ye. Khe no wo phai ha, bung khe tau tai thanng ha. Mane juga ye, ang khe bo apheih no abuh chári ye, mane juga ye taoh bung no souhphai phi khe buphi nai hing choung ye ang khe kri ye, ai bsala keha tong skang bai maimo. Abo bung no keha tui ye bo apheih no mchu ye, khuibi phai ha. Bo apheih no loge tui khe, ang tang bu chámai ya, sung bu nungmai ya, being thing toi pocha ha pho khausa ye, chá no pho nang ou, mma-mpha tong pho, ai mma-mpha pho, brao mang se, kota kalai ya. Akhong tong ba ye ang khe bo apheih no khe khuibi phai ha. Ong khe brao khe auto bai kasao ye laruh ha ang no. Ri rao, ai kutai pusoh rner salo sei laruh ye. Khe abo ai bsala keha no pho laruh ha. Bini bung palangmo hing ye. Skang bai maimo no pho. Khe loge loge, abo tinang sa toipai khe bo apheih no chih bangkhlai tuibi ye duh rao pailai ha. Ang khe auto bara kroi. Auto bara kroi ha bo khe. Being kha tong sung nuh ye ang no khe buahmo mara rao bu nuhphi yo khang ba ye ri ye. Jang ro Naisingpara pho souhphai nai se khe ang sung hang pho si nuh ya naima se. Khe apheih nung bera khuibimo le nokha, sapta ksung suh ka thanng la? Nokha sapta ksung ha, apheih khe nokha talha kchar, bung khe mpha bai ma tong mi ne? Duh chálai ja ye, nung khe apheih, nokha talha ma no bera ye, prai no tei khaih ye ma khaih ja mi. Acha. Ong khe, taoh wo uchih ha laphi tongnai khe khe nung le abo kla no le lanai de? Ane lamai si ya tei le. Bung bu bini akol bikol, aro akhu nung yang, aro akhu nungmo bu khoi yang tosi khe nung khe larao ya? Larao ya ne kri ya. Acha. Khe, kau kroi nung ta wana di, maha wana ching tang tongnai kroi, ongba ye, taoh wo apheih ni, bo khispam lara di. Bo aboro khispam. Kau kroi, kau kroi. Khe apheih ba panda wo joto suha nangmo le ang nangkhruh nai. Mthi wa thi de nang, ong khe, khutai pusak de nang. Joto suha bung nangmo ba panda ang yachaoh nai. Ongba ye, taoh wo abo apheih no pho hospital ro tuinanglai na. Ong mi, bini apheih ni hospital ni dam de nang, matma de nang le, abo le, je chamo dei, no ma khelai nai. Ongba ye, joto nai ye tongnai rao pho, nrao pho prathona khelai di, brao ba panda wo betha khokchima ong ye tong ou. Khakchang ha douh, ta wana douh, ang nrao bai pa tong ou douh, ang nangkhruh nai. Chung khe Gosiram hospital wo se, khe apheih pho nokha ba chung ha, tui duh ma cha ya ongmo ni tate wo, abuh ma cha ya ongmo ni tate wo, bikhu buksa, ong khe, lungmo bai tma bai ongmo bai karon wo, taoh wo chung injection rao khe lagai lai ye, taoh wo apheih pho no kaham khe thu tong ha, ong khe ro wo guardian keha pho kroi, mma sa ongchouh se, khe boro wo mma sa ongchouh ni mma pho sari ni ma cha ya khou. Khe ang le phuaing no ha che kho, mamsing khe apheih ni mma no sor tuhlai ye, tini phuaing ching yo tuhlai ye, sarui ni soita girda wo se chung ma bai malai tong ou. Ong khe ma bai jokhon manai khe apheih are khe nailai nai mi, apheih ni halbal nailai naimo se, bang hamthai ya ongmo ni tate wo chung hospital wo phaikhlai ye taoh wo chung nai khe gari rao hire lai ja ye chung phailai tong ou. Sing khe apheih ni mpha mung le tma? Udairam pho ba khe nini pha mung khe. Ongba ye chung nangkhruhlai nai se, baithang thanghangmo dei, jati thanghangmo dei, chung joto nini problem pho ang sinai nai nang ou, aini problem pho nung nai nai nang ou. Ongba ye chung chini bsa mtui no chung hiaolai na, maya onglai na, chini baithang no chung brekhe khosamai no hing ye chung chounglai nai nang ou. Ongba ye nung ang saohthaih ye maya ongmo, khatungsung ongmo, beno nangkhruhmo ma le, deing waiha le, abo le Isor asirbad mai nai se hing ye chung joto chounglai nai ye ma joto no se.